الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Нилъеца нилъераб дарс тун букӀаралдасан ккола аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гьижра гьабиялъул нилъеца бицулеб бакӀалде щун. Ал-Имамул Бухарияс СахӀихӀул Бухариялда бицулелдасан ккола, ва гьединанго сияралъул гӀалимзабазги Абу-Бакар асхӀабас, радияллагьу гӀанхуяс, къасд гьаби жинцаги гьижра гьабизе, жинда бихьидал цуязда хадур цо, цуязда хадур цо Мадинаялде гьижра гьабулел асхӀабзаби. Ва жинца аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдасан, изну тӀалаб гьабидал, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, жинда аби: «Жиндир хьул бугила Аллагьас жиндиеги изну кьелин гьижра гьабизейин», – абун. Цинги Абу-Бакар асхӀабас, радияллагьу гӀанхуяс, аби: «Бичасул аварагила жиндир эбел-эмен хун мунахъе хутӀаяв, дурги къасд бугищила гьедин гьижра гьабизейин», – абун. Жинда лъайдал аварагасеги, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасеги, бокьун букӀи гьижра гьабизе. Жинца гьижра гьаби нахъ бахъула авараггун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламгун, жив вукӀине жинца гьижра гьабулевлъун. Ва жинца гьелъиеги къачӀала кӀиго варани, жинца гьелъие кӀал цӀибан, ва гьединго жинца гьеб хьихьун ункъго моцӀалъ, гьеб кӀиябго варани жиб букӀине цуяб авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жинда рекӀулевлъун, цуялда живго Абу-Бакар асхӀаб, радияллагьу гӀанху, жинда рекӀизе вукӀизе живго. Ва къурайшазул мушрикуназда бихьидал, цуязда хадур цо, цуязда хадур цо, Маккаялда рукӀарал загӀипал гӀадамал Мадинаялде улел ва Мадинаялъул агьлуялъ гьездехун гьабулеб дандчӀвайги кутакалдасан кӀудияб куцалъ, жодода гьеб лъай букӀана, ще, жал улаан риидала Шамалдехун, жодоца даран-базаралъе ял бусун, хасало къурайшал улел рукӀана Маккаялъул Йеменалъул рахъалдехун. Гьел жодода лъалеб букӀана Мадинаялда бугеб ахӀвал-хӀал, ще, жодоца даран-базаралъе сапар гьабулеб нухда гьеб Мадина ккулеб букӀиналъ. Гьединанго гьезие хӀинкъиги букӀана, гъодинан асхӀабзаби ракӀаранани Мадинаялде, хадубехун жодое даран-базаралъе гьелъ мукъсанлъи ва мишаят гьабилин абунги. Ва жодое гьелъ ракӀ-рахӀатлъи хвезабулеб букӀана, жодода рихьидал цо ккун кӀиго ккун Маккаялдаса Мадинаялде улел загӀипал асхӀабзаби ва гьезул Мадинаялда лъугьулел ругел къукъабиги. Ва жодоца гьелъие щиб гьавураб? Нилъеца цин цӀалулеб буго сияралда хъвараб, хадубехун нилъеца бицизе букӀине кин нилъеде гьеб бичӀчӀилеб абун, шариял хӀукмабазул рахъалдасан. Нилъ ккула гьабсагӀат гӀадияб куцалъ сияр цӀалулел ругел чи. Хадубехун нилъеца жиб-жибалдасан бачӀулеб хӀукму нужее бицизе бугеб, кин гьеб нилъеца жиб хӀалтӀизабилеб нилъ ругеб заманаялда рекъун. Жакъасеб къуялъ бугеб унти ккола, гӀемерисезул жодоца сияр бици, 1400 сунат цебе гужи букӀараб киниги, амма нилъ ругеб заманаялде гьеб бачун хӀалтӀизабунгутӀи, хӀакъикъаталда гьеб ккула мисал, нилъ ругеб заманаялде бачун нилъеца нилъго жинда къияс гьаризе кколеб. Цинги къурайшазул мушрикунал жал ракӀарула дару надва абулеб бакӀалде. Гьеб дару надваги гьеб ккула аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, чӀахӀиял умумуздасан эмен Къусай ибну Килабица жиб гӀуцӀцӀун букӀараб рукъ, къурайшаз хӀукму къутӀуларебан жодода гьоркьоб, киналго гьеб бакӀалде жал данделъун гуруго, жодоца мушавараги гӀакълуги цоцалъ дандбан гуруго. Ва жодоца къасдлъула авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, чӀвазе. Амма чӀваялда букӀула проблема, ишкал. Цо чияс авараг чӀванани, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагасул тухумги къуватаб букӀиналъ къисас данде бусулеблъилъан, гьелъ жал хӀинкъулел рукӀана жодоца къисас бусизе, щай хвезе жодое букьунгутӀиялъ. Чи дуниялалъул рукъу цӀикӀкӀун жаниве лъугьанагӀан ва Аллагьасдаса жив рикӀкӀалъанагӀан жив лъугьула жиндие хвезе букьуларевлъун. Амма инсан вугунани жиндихъа ккараб мунагь-хатӀаялда гӀодулев ва Халикъ БетӀергьангун дандчӀвазе букьаниги, мунагь-хатӀаги кин жив инев жиндир БетӀергьанасдехун абун, гьеб хӀукму цоги хӀукму ккола, цебехун бицаралде жиб бачӀулареб. Ва жодор ахиралда щиб кколеб? Ахиралда жодор пикру рекъула жодоца жиб-жиб къабилаялдасан чи вищизе, жиб-жиб къабилаялдасан цо-цо чи, киналго рекъун цадахъ кьабизе ва доб биги къабилабазде бикь-бикьун, къисасалъе чи гьечӀеб куц жодоца хӀалтӀизабун. Ва нилъеда лъазе ккола, щиб макру инсанас хӀалтӀизабуниги, Халикъ БетӀергьанасдасан балъгояб лъалареб жо букӀулареблъи. Гьел цояс абула анила, букьа-букьараб бицизе тулев БетӀергьанин, жиндиего букьараб гурони гьабизеги гьабуларевин абун. ГӀарабазул къагӀида ккола: «Анта туриду» — дуе букьула, «Ана уриду» — дие букьула, «Валлагьу яфгӀалу ма яша» — Аллагьас жиндие букьараб Аллагьасги гьабула абун. Аллагьас аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда, лъазабула къурайшазул макру-хӀила, Жабраил малаикги витӀун. Ва жиндехунги абула жинца гьижра гьабиялдалъун Маккаялдаса Мадинаялдехун. Гьеб букӀана хӀакъикъаталда аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе, бищун захӀматаб сапарги. Щай жинца Макка бусараб къуялъ къурайшазухъа, Мадинаялда жинца чӀей абун хадуб, жинца Мадинаялде нахъвуссулаго абуралдасан ккола саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, мунила жиндие дуниялалъул рукъу бищун букьулеб ракь бугила, амма дур агьлуе жив къватӀив вахъизавидалила жив нахъвуссулев гьечӀин абун. Ва нилъеда лъазе ккола, хӀакъикъаталда аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гьижра гьабиги ва гьитӀинго жиндир эбел хвейги, ургьив вугев заманаялъ эмен хвейги, ва гьединго бищун къварагӀараб заманаялъ жиндир лъади Хадижат, радияллагьу гӀангьа, накълулъиги, ва гьебго соналъ бищунго жиндие къварагӀараб заманаялъ къурайшазул мушрикуназда цере чӀезе, ай гьезул зарал нахъ чӀвазе, жиндир имгӀал Абу ТӀалиб хвейги, гьеб кинабго букӀи Аллагьас аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе, бахъараб нух, жив ахиралда жиндир къасд-мурадалде щвезе. ГӀайшатица, радияллагьу гӀангьаялъ, бицулеб ккола. Жалила цо къуялъ гӀодор чӀун ругел заманаялъ Абу-Бакар асхӀабасул, радияллагьу гӀангьуясул, рукъур. Гьеб заман ккола ГӀайшат, радияллагьу гӀангьа, аварагасе абун йигеб заман, жий абун йигеб заман, амма жеги жал данделъун гьечӀеб заман. Къад къуялъ, бухӀараб къад гӀужалъ, Абу-Бакар асхӀабасдехун абунила абулев чияс, гьав авараг вугила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьумерги бахчун, нилъехъе жив вачӀулев абун. Абу-Бакар асхӀабас, радияллагьу гӀангьуяс, абула, жиндир эбел-эмен хун мунахъе хутӀаяв вугила Бичасул аварагин абун. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, изну тӀалаб гьабула жив тӀаде вачӀизе Абу-Бакар асхӀабасухъе, радияллагьу гӀангьуясухъе, щайин абунани, тӀаде вачӀулес изну тӀалаб гьаби исламалъул адабасан букӀи халабун. Цинги авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жаниве лъугьиндал жинца абулеб буго Абу-Бакар асхӀабасдехун, радияллагьу гӀангьуясдехун, дуда аскӀор ругел чи къватӀир рахъизарейила, ай иш балъго тезе букӀине. Абу-Бакар асхӀабас абула, радияллагьу гӀангьуяс, гьелила дур агьлу бугебгойила, я Бичасул аварагин абун, ай ГӀайшат, радияллагьу гӀангьа. Жинцаги абула жиндие Аллагьас изну кьунила гьижра гьабиялдалъун. Цинги Абу-Бакар асхӀабас, радияллагьу гӀангьуяс, абулеб буго, жиндир эбел-эмен хун мунахъе хутӀаявила, дуца кӀиябго рекӀулеб жоялъул цояб дуца кквейила дуего, ай бусейин абун. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, абуна, бисаман, гӀарцудалъун, багьа щибила гъолъул, ай гъоб вараниялъул. Гьаниб суал бачӀула, жиндица кинабниги буцӀцӀи жинда нахъ хвезабулев Абу-Бакар асхӀабасдехун, радияллагьу гӀангьуясдехун, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, щай абураб вараниялъул багьа бицейила, ай Мадинаялде щвезегӀан жив рекӀизе вугев, Гьелъулъги хӀикмат бу, къукъ гьабун, цо дагьаб бицун тулеб бу. Ал-Имамул Бухарияс бицараб хӀадис гьаб букӀи халабун, Равдул Унфалда хъвалелдасан ккола, аварагасе саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе букьанила жинца гьабулеб гьижра букӀине жиндирго напсалдалъунги, жиндирго буцӀцӀудалъунги. Гьеб гьижра букӀине жинца Аллагьасде гьабулевлъун. ХӀадис букӀи халабун, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас жиб бицараб: «Иннамал аъмалу биният», хӀакълъунго, Аллагьасул лагъас гьабулеб гӀамал гьеб бугебго ният халабун, ният халабун. Аллагьги аварагги мурадлъун вугесул мурад гьеб бугеб, амма буцӀцӀи мурадлъун бугесул буцӀцӀи гьеб бугеб гьижралъун, чӀужугӀадан мурадлъун бугесул, гьей чӀужугӀадан йиге гьижраялдаса мурад абураб хӀадис букӀи халабун, аварагасе саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе букьи жинца абулеб гьижра бацӀцӀадго Аллагьасе гӀоло жиб букӀине. Цинги авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам жив ула ГӀали асхӀабасухъе радияллагьу гӀанхуясухъе. Ва жинца гьесдасан тӀалабги гьабула жив вукӀине гьеб сурдуялъ жиндир бакӀалда кьижулевлъун, ай сурду балевлъун. Ва аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас ГӀали асхӀаб рукъу теб кколан, хӀакъикъаталда, Къурайшас щиб тушманлъи аварагасдехун гьабуниги саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдехун, Къурайшазда жанив авараг вукӀана саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам амин бужаравин абун. Къурайшазул мушрикуназул щиб бугониги къайи бугунани бикъиялда хӀинкъараб, багьа тӀадегӀанаб, киназго гьеб аварагасухъе кьулаанила саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасухъе цӀунизе. Суал бачӀула, гьединан жодоцев ккулев вукӀигун цадахъ инкар щеха ккурав абун. Инкар кквеялъе хӀужжа, гӀиллалъун ккулан, тӀуцевесев эргаялда жодое гьеб якъинаб букӀигун цадахъ рисалат, хӀасад. Гьеб абурабу Абу Жагьлица, жинца жив балъго вачӀулаанила гӀенеккизе Къуръан цӀалулев заманиялъ Къуръаналъух, гъодинан Къурайшазул мушрикуналги рачӀулан. Щегурелъидал, аварагасухъе рещтӀараб Къуръан саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасухъе гьеб букӀана фасахӀалъиялъул, красноречиялъул мугӀжиза, инсан гӀажиз гьавулев жо. Гьеб заманиялъ Аллагьас аварагасухъе рещтӀараб, гьеб заманиялъ халкъалда гьоркьоб бищунго цебе ккураб фасахӀалъи букӀи халабун. Муса гӀалайгьиссаламасул заманиялъ сахӀаратал рукӀараб киниги, ГӀиса гӀалайгьиссаламасул заманиялъ цинги унтаби сагъ гьари букӀараб киниги, нилъер авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам ракьалде витӀарав заманиялъ Къурайшазда жанир базарал рукӀаралу гӀадамаз стихаби цӀалулел, цинги гьел стихабазул бищунго цинги бергьарасе кьулел чӀехӀе-чӀехӀиял сайгъаталги. Аллагьас аварагасухъе саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасухъе рисалат рещтӀана, жиндир авалги бугеб алиф-лам-мим, алифалдалъунги, ламалдалъунги, мималдалъунги, гӀараб хӀуруфаздалъун бакӀарараб Къуръан бугилале, Къурайшазул мушрикунал, кӀулел ратанани нуж рачӀайилаха фасахӀалъиялдалъунин абун. Жакъа къуялде щвезегӀанги рачӀичӀо, жакъаялдаса хадурги рачӀуларо, цереги рачӀичӀо, рачӀизеги кӀоларо. Жагьилчиясда ккезе бегьула, гьел гӀарабазул хӀуруфалги ракӀарун, ХъахӀаб Русулъа МахӀмудица стихаби гӀуцӀарал киниги, ЧӀанкӀаца хъварал киниги ва цо-цогидаз хъварал киниги хъвазе кӀолареб жуищха гьеб Къуръанин абун. ХӀакъикъаталда кӀолареб жо бу, щайин абунани, Къуръаналда жаниб батӀа-батӀиял гӀелмаби руго инсан гӀажиз жинца гьавулев. Гьел гӀелмаби ккола рикӀкӀеналъул рахъалъ бусе, астрономиялъул рахъалъ бусе, инсанасул, цинги черхалъул рахъалъ бусе, ракьалъул рахъалъ бусе, гъветӀ-хералъул рахъалъ бусе, тарбия кьеялъул рахъалъ бусе, юриспруденциялъул рахъалъ бусе, кинаниги гӀулумал руго къутӀа-сутӀун, грамм-грамм, жиб-жиб, частица-частица данде ккун бугеб, лъидав кӀолареб жиб хисизабизе ва лъидав кӀолареб жиб гӀадиналъелдалъун чиги вачӀине. Мусайлиматул Каззабица Къуръанин абун цо жо гӀуцӀцӀун букӀарабу жиндиего. Цинги досул къабилаялъул чи Абу-Бакар асхӀабасухъе рачӀидал радияллагьу гӀанхуясухъе халифалъун вугев заманаялъ дос абула, цӀалейилаха нужер гьеб цо Къуръан щиб жо гӀагинаб. Асинги цӀалула цо, цинги Къуръан абулеб жоялдаса, ле къверкъила, дур къвакъвалъиялъул кутаккуйила, къвакъвадийила, ва Къурайшун, Къурайшалги къавмун ягӀтадун, гьел ругила тушманлъи абулев, зулму абулев чиин абун. Абу-Бакар асхӀабас абула радияллагьу гӀанхуяс: «Инна лиллагьи ва инна илайгьи ражигӀун», жакъа бугила гӀараб мацӀ хвараб къуйин абун. Гьелъ жиндалъун рачӀизе кӀоларо, гьеб бу нилъеда лъазе кколев жо, иншаллагь, жиндир бакӀалда нилъеца нужее гьеб бицила, Аллагьас нилъее гӀумру кьун бугунани. Ва Абу-Бакар асхӀабас, радияллагьу гӀанхуяс, гьижра гьабулеб замане жиндир кинабниги рукъ жинца чӀезабун букӀарабу аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе, хъулухъалъе. Щегурелъидал жив вукӀиналъе гӀоло бищунго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, фаналъараздасан. Гьелъ рукьяйилан абулеб жо, гьеб буго Аллагьас кьун гурони чиясе щолареб жо, амма кьун хадуб цӀикӀкӀизаби нилъеда бараб бугеб. Иман Аллагьас кьун гурони чиясе щоларо, амма иман инсанасда кӀула цӀикӀкӀизабизе гӀибадаталдалъун, иман инсанасда кӀула жиб тӀагӀизабизеги сундалъун, гӀисяналдалъун, мунагьаздалъун. Гьелъ абула: «Ал-магӀаси баридул куфр», гӀисян гьеб ккулила инсан куфруялде тӀамиялъе нухлъун жиб бугеб жуин абун. Абу-Бакар асхӀаб, радияллагьу гӀанху, аварагун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламгун, гьижра гьабураб заман гьеб ккула миладияб халабун, ай гьаб календаралъул заман халабун, 622-абилеб миладияб гьеб ккулан 20-абилеб июль, бищунго бакъ багӀарараб заман, бищунго бакъ багӀарараб заман. Абу-Бакар асхӀабас, радияллагьу гӀанхуяс, жинца гьедин гьижра гьабулаго, жинда цадахъ бусарабу кинабниги буцӀцӀи, кинабниги буцӀцӀи, жинца хъизан-агьлуялъе щибго жо течӀебу, радияллагьу гӀанхуяс, щибго жо течӀебу. Жиндир исламалде вачӀараб заманиялъ буцӀцӀул капитал абухъ гьеб ккулан 40000 диргьам, месед, ай гӀарцул гъурщал 40000, исламалде вачӀараб заманиялъ. Ва жинца гьижра гьабулеб заманиялъ жиндир хутӀун букӀула 5000–6000 диргьам, 35000 жинца хвезабун букӀула. Кибе хвезабураб? Люстраби русунищ, хири-хириял машинаби русунищ, яги рекламалда рихьизару-арурал цинги холал русунищ, яги цинги занавескаби къуйдаса къуйде хисунищ, яги кьер-кьера мода бихьун кирпичалъул кладкаби гьарунищ кин? Суал бачӀинарищха? 35000 диргьам жинца хвезабуна ислам чӀаго гьабизе. Аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда, сверухъ ругелщинал мискинал, загӀипал, лагълъуда ругел гӀадамал ричун русизе. Гьелъ Билал асхӀабасе, радияллагьу гӀанхуясе, гӀакъуба кьулаго, гъосул бетӀергьанасдасан жинца гъов вичун вусула, гъос абураб багьаги кьун, жеги цӀикӀкӀун абун букӀарани, гьебги кьезе букӀанин абун. Билал асхӀабасдасан аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе, щиб букӀараб? Я заводал рукӀичӀо щулел, я фабрикаби рукӀичӀо щулел, яги цо баллотировать гъав гьавулев вукӀун хъулухъ букӀичӀо кӀудияб щулеб, амма жиндие щулеб букӀана Аллагь разилъи, гьединанго авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, разилъиги. Гьединанго жинца гьижра гьабулеб заманалъ 5000–6000 бусараб киниги, халифалъун жив лъугьараб заманалъ жив ноль щибго гьечӀого вукӀарав бусурбабазул халифалъун. Ва жив чанги рузман къоялъ цо дагь кватӀуланила какде, жинцаги гӀузру бачуланила, Мадинаялъул рагӀалда рукъги букӀун, ретӀелги бакъвачӀого, ретӀел бакъвазегӀан чӀезе кканин цо гурони ретӀел гьечӀого, нужеца жинда гӀайиб гьабугейин абун. ХӀакъикъаталда, нилъедаги гъоздаги гьуркьуб зобал-ракьалда гьуркьубалдасаги цӀикӀкӀараб батӀалъи буго. ХӀакъикъаталда, нилъеца жодое шукруги гьабизе ккола, гьединго жодор хӀурматги гьабизе ккола, жал ккола сабаб, нилъ исламалде ахӀиялъе сабаблъун жал ккарал. Жив хулеб замания щиб букӀараб? 6000 диргьамги тӀад налъи хула Абу-Бакар асхӀаб, радияллагьу гӀанху. Ай бусурбабазул халифа 6000 диргьамги налъигун тӀад хулев вугев. Нилъер жакъасеб къоялъ щиб букӀулеб? Хвара махалъ ирсилал рагъулеб гуреб буцӀцӀи нахъе букӀуларо. Цинги будун-дибирзабазухъе хьвадун гъоздаги чӀалгӀун рукӀула гъол. Ясал рагъун, васал рагъун, питна-фасадалъиялде сверун, нижедаго гьеб чанго бихьаралде релълъун, унго гьаб бакӀалдагийищин гьаб питна букӀулебин ккара-ккара бакӀалда. Ва жинца гьижра гьабулаго аварагун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламгун, жинца хӀалтӀизавула жиндир вас ГӀабдуллагь. Жиндир вас ГӀабдуллагь хӀалтӀизавула, къад къуйнагӀан Къурайшазда гьуркьув жив вукӀине, къасе маркӀачӀудаса хадуб бецӀлъидал жив вачӀизе вукӀине Гъару Савралде, кинабниги Къурайшазда гьуркьуб бугебщинаб жу жодохъеги бусун, щиб гъозул пикру бугеб, щиб гъозул цинги бахъараб план бугеб, кин гъол хьвадулел ругел абун, кинабго жодода бицизе букӀизе. Гьединанго жинца гьелъие хӀалтӀизаюла жиндир яс Асма, радияллагьу гӀангьа. Жий ячӀулей йикӀула жиб-жиб къуялъ Къурайшазда йихьичӀеб куцалъ квенги бусун, багӀарараб заманаялъ жий ячӀулей йикӀула гъару Савралде. Нуеца хал гьабе, жакъасеб къуялъ хӀежалде арал нилъ, батӀа-батӀиял булъабиги гьарун тӀаде рахизе нилъеда бихьулеб гъин, кьер-кьераб бакӀалда сокалги гьекъун, гьединанго кьер-кьераб цинги тӀагӀамги кванан, чаялги гьекъун, щибгоцин цадахъги гьечӀого, бухӀараб июль муцӀалъ, бищунго бакъ багӀарараб махалъ жий яхизе кканани, чӀужугӀаданалъе гьеб бигьаяб жо бугищ, букӀараб ма Къурайшазул мушрикуна жий чӀвазеги бегьулей йикӀун бугеб хӀалалъ? Гьединго Абу Бакар асхӀабас, радияллагьу гӀангьуяс, жинца хӀалтӀизавула жиндир вукӀарав лагъ тархъарав ГӀамир бни Фугьайра абун, жинца гӀи бачун жив хьвадизе вукӀине, жодохъе хабар бусун вачӀулев жиндир вас ГӀабдуллагьил лъакӀ хвезабизе. Щай Къурайшазул мушрикунал рукӀана кутакалдасан лъакӀ нух бачизе лъалел гӀадамал гьеб заманаялъ, доб гӀи тӀасан хьвадизабун, жиндир вас ГӀабдуллагьил лъакӀ цинги ГӀамир бни Фугьайратица хвезеги гьабизе, къасе жив вукӀине цинги гъару Савралда аскӀуб жинца гӀи чӀезабулевлъун, гӀиги бечӀчӀун жив вукӀине жодое рахь кьулевлъун. Гьединан хъулухъалъе тӀамуна Абу Бакар асхӀабас, радияллагьу гӀангьуяс, кинабниги жиндир рукъги ва жинда вухьаравщинав чиги. Ва жив цинги сапаралъ вахъулагун, аварагун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламгун, жив цин-цин цеве-цеве вилълъуланила, цин-цин хаду-хаду чӀуланила, ва жинцаги абуланила, радияллагьу гӀангьуяс: «Ана ин митту», жив хвананила, «ва иннама ана ражулун», ай жив вугевгойила чи, «ва анта ин мутта», мун хванани, «фа иннама анта ад-дагӀвату илаллагьи тагӀала», мун вугевго халкъ исламалде ахӀулев чи, Бичасул авараг. Жив хванани цо гӀадияв чи вугила, мун хвананила халкъ исламалде ахӀичӀулин абун, цин-цин цеве вилълъуланила жив, цин-цин нахги вилълъуланила жив. Гъару Савралде жанивеги жив тӀуцеве лъугьарав вуго, радияллагьу гӀангьу, ва жинца гьеб лъухьизеги лъухьула, радияллагьу гӀангьуяс, бацӀцӀадги гьабула, жиги-жуги гьенир ругел картӀахъ жиндир ретӀел бихъизеги бихъун, картӀахъ жу къазеги гьабула. Ахиралда цо картӀу хутӀидал, жинца жиндир хӀетӀеги лъун гьеб бахчиги, радияллагьу гӀангьуяс, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жиндир накуялда тӀад бетӀерги лъун кьижун ккедал, бурхьица хӀанчӀидал, жиндир цинги магӀу тӀинкӀи аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда, тӀаде, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, вурчӀидал, жинда цинги хӀакъикъатги бихьидал, жинца хӀацӀуги бахун, сагъаби Абу Бакар асхӀабасул, радияллагьу гӀангьуясул, хӀетӀе. Гьеб заманиялъ Къурайшазул мушрикунал рукӀи киса-кирего жодоца цӀех-рех гьабулелъун, жодода лъалеб букӀиналъ, хӀакъикъаталда жодохъ гьел рурчӀанани Мадинаялдехун, жодое гӀемераб мукъсанлъи ккезе букӀи даран-базаралъе. ХӀакъикъаталда гьеб букӀана жал жинда хӀинкъарабги. Щай жодое щулеб гӀарац букӀана жодоца аллагьзаби абун хъанчал ричиялдалъун. Жал хӀинкъулел рукӀана чангиял жодор гьеб даран-базар чӀеялда, щай гӀемерисеб хӀакъаб жоялде данде рахъи букӀула я сияса хал гьабун, политика, цо чиясе хасса мурад букӀун, я дуниял хал гьабун. Гьеб кӀиго жо бу бищунго авалалда, аслу хал гьабун, хӀакъаб жоялдехун жинца тӀуцебе къеркьей балеб жо. Гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо. Абу Бакар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, жив лъугьула жинца абизе аварагасдехун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдехун, Къурайшазул мушрикунал гъару Савралда къватӀирехун хьвадизе лъугьиндал, балагьизе лъугьиндал: «Лав назара ахӀадугьум тахӀта къадамигьи лараана», гьезул цуявила жиндир хӀатӀида гъоркьан балагьун вукӀарани, нилъ гьезда рихьизе рукӀанила, Бичасул аварагин абун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдехун. Амма авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жив вукӀана рахӀаталда гӀодов виччан, щай жинда лъалеб букӀиналъ гьеб кинабниги амру, иш Аллагьас жиб битлъинабулеб букӀи. Цинги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, жаваб гьабула Абу Бакар асхӀабасдехун, радияллагьу гӀангьуясдехун: «Ма заннука, дур занну-фикру щибила, биснайни, кӀиго чиясдалъун бугеб, Аллагьу салисугьума, ай Аллагь гьев кӀиясулго лъабабилев, ай Аллагь вугев гьелгун цадахъ, ай Аллагьасда жал рихьулел, Аллагьасул цӀуниялда жал ругел», абун. ХӀакъикъаталда авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Аллагь цӀунун гурев анани, чанго цинги бакӀ букӀана авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дуниялалдаса ине жиб рес бевлеб. Гьелъ нилъеда лъазе ккола Аллагьасул амру, иш Аллагь жиндир бакӀалде щвезабичӀо толаревлъи. Гьелъ хъвадулеб ккола хӀадисалда лъикӀалдалъун амру гьабиялъги, квешалдасан гӀадамал нахъчӀван нагью гьабиялъги чиясул я ризкъи мукъсан гьабуларила, яила гьесул гӀумру гьелъ къукъ гьабуларила. Аллагь жив-жив чиясе бихьизабураб заман лъугӀун гуруго чи дуниялалдаса унгутӀиги, гьеб нилъеда лъазе ккеги. Цинги жодода лъайдал Къурайшаз жал тӀалаб гьари къутӀун кке, жал рахъула Гъару Савралдасан къватӀире ва жодохъеги вачӀула ГӀабдуллагь бни Аркъат абун мушрик. ГӀабдуллагь бни Аркъат, жодоца къутӀи абун жиндие букӀарав Маккаялдаго жив вачӀине жодода хадув варанабиги рачун, жинца нух бихьизабизе, нух лъалев чи гъов вукӀиналъ Мадинаялдехун, жодоца гьев ккун вукӀула, гъосдехун жодо ракӀ паракъалъидал, жододаги лъайдал гъос жодое хияналъ гьабизе гьечӀеблъи. Нуеца халабе, ГӀабдуллагь бни Аркъат мушрик вачӀулев ву, Къурайшазул мушрикуназ гӀеме-гӀемераб буцӀцӀи кьулеблъиги лъалеб букӀадго, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, вугеб бакӀ бицарал чагӀазе, гьединго Абу Бакар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, вугеб бакӀ бицарал чагӀазеги, балай мушрикас къутӀи тӀубазавулев вугев куц. Амма жакъасеб къуялъ дагьа-макъаб гӀарац кьулеб бугунани, бусурбанчияс бусурбанчиясе гьарулещинал жал нилъеда бихьула ва хвезарулещинал къутӀабиги рихьула. Гьелъ нижеца гӀемер абула, доб заманаялъ мушрикуназулъ рукӀаралгицин гӀемерисел бусурбабазулъ жакъа къутӀи тӀубазабиги, цуги-цуги хутӀарал тӀабигӀатал гьечӀин, гурхӀелги ва гьеб гуреб цугидабги. Ва гьебги нилъеда лъазе ккола, гурхӀелги ва гьеб гуреб цугидабги. Жодоца цинги къасд гьабула жал ине гьебги тун, кирехун руссун, Мадинаялдехун руссун. Гьеб заманаялъ Суракъат бни Жашам абулев чиясда аскӀуб гьесул къабилаялъул чи ракӀарараб бакӀала, Бани Мудлиж абун, цуяв лъугьула гаргадизе, жинда бихьанила цо чӀегӀерлъи улеб, цинги доб рагӀал ккун, цинги ралъдал рагӀал ккун, чӀегӀерлъи улеб бихьанила жиндайилан абула дос. Жинда ккулила гьев МухӀаммадги ва гьединго Абу Бакрги вукӀанин абун. Гъос гъоб хабар сверизабула, гьев фуланав, фуланав вукӀанила, гьел гурин абун, гъоб хабар гъос сверизабула, цинги жив вахъула жинца къасд гьабун киве, жинца къасд гьабун, сапар бухьула жинца авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кквезе ва гьединанго Абу Бакар асхӀаб, радияллагьу гӀангьуги, кквезе ва жиндиеги щвезе кутакалдасан цӀикӀкӀараб Къурайшаз кьулеб буцӀцӀи. Гъодинан жив къватӀив вахъидал, жив щула, аварагги, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламги, ва гьединанго Абу Бакар асхӀабги, радияллагьу гӀангьуги, ругеб бакӀалде щула жив. Жив гъозда тӀаде ине лъугьиндал Аллагьас гъосул чу тӀерхьизабула, хӀурги бахъун хӀурулъ, бухдул жанир тӀерхьизарула, гъовги гӀодов вуртизавула чудаса. КӀиабизеги жинца къасд лъедал, кӀиабизеги Аллагьас гъов тӀаде виччаларо. Хадув цинги жив тамахлъидал, хӀинкъидал, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, аскӀовеги вачӀун, гъосул кӀиябго гъеж ккулеб буго. Жинцаги абулеб буго: «Я Суракъатин», абулеб буго, квералги ккун. «Дур гьаб кӀиябго кверила Аллагьас авараг чӀвазе бижараб гьечӀин», абула. «Кинила мун вукӀинев Кисра-ханасул гъажалда ралел дол меседил курхьаби ралел заманаялъин», абун. Гьагъаб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, абураб рагӀул хӀакъикъат жиб загьирлъула, Абу Бакар асхӀабги радияллагьу гӀангьуги накъуллъун, аварагги саллаллагьу гӀалайгьи ва салламги накъуллъун, ГӀумар асхӀаб радияллагьу гӀангьу халифалъунги ккун, СагӀд бин Аби Ваккъас жив витӀидал, жинца рагъ гьабизе фурсалгун Къадисияталде, дол фурсазул бутӀрулги лъутун, кинабниги резиденцияги жодохъе щведал, дозул цинги къайцӀаялда гьуркьу ханасул корона ва гьединанго кӀигъажалда рарел курхби киналго ратула. Цинги СагӀд бин Аби Ваккъасица радияллагьу гӀангьуяс ахӀизеги ахӀун чӀаго вугев Суракъа жиги хун гьечӀев херав, жинца ахӀизеги ахӀун, гъоб кӀиябго кверхьин гъосул кӀигъажалда бала гьабугила доб заманиялъ, доб къуялъ аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас дуда абурабин абун. Гьелъ нилъеда лъазе ккола Аллагьасул низам ракӀалда букӀи, нилъее цо букьулеблъи, Аллагьас жиндиего букьараб Аллагьасги гьабулеблъи, гьелъ нижехъа цуялъ дугӀа гьабулаго абулаанила: «БетӀергьан Аллагьин, нижее букьараб гьабичӀого, нижее лъикӀаб гьабейин абун. Нижее букьараб гьабичӀого, нижее лъикӀаб гьабейин абун. Чанги вас вуго рукьи гьабулев, цинги цо гӀаданалъул хасго гьанже ватсапаласан гъосда гъоб лъикӀабилан ккараб, гъосул гӀакълу бугони, гъос дугӀа гьабила: «БетӀергьан Аллагь, ватсапаласан дие букьараб гьабичӀого, дие лъикӀаб гьабейин абун». Гьабиларищ гӀакълу бугев вугунани, радакье вахъун, тагьажудалда вахъун, витра биран дугӀаги гьабила: «БетӀергьан Аллагь, дуца дун гьаб даран-базаралъулъ мекъса ккезавугейин», – абун. Гьеб буго гӀакълу бугел чагӀазул нух, къагӀида, нилъеца жиб цӀунизе кколеб, Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги нилъеца гьеб цӀунизе. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цинги жив тӀуцеве жив рещтӀарав ву Къуба абулеб бакӀалде, Къубаялъул агьлуги авараггун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламгун, дандги чӀварал руго. Жив гьеб Къубаялда жив чӀула, анлъго къуялдаса 10 къуялде щвезегӀан ай гьел къуябаз. Сияралъул тӀухьдузда хъвалеб, бидгӀата аям абун, бидгӀа абулеб рагӀи гьеб ккола гӀарабазда жаниб анлъго къуялдаса 10 къуялде гьуркьу бугел заман, живги рещтӀарав ккола Кулсум бни ГӀадам абулев чиясухъ. Гьесухъ рещтӀула жив. Жив гьесда аскӀу Къубаялда вугел заманалъ, жинда тӀаде вачӀула ГӀали асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, жинца кинаниги дол аманатал жив-жив чиясухъе щвезеги гьарун. Нуеца халабе, хӀакъикъаталда авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьев ккола жинца бищунго ахиралда абуниги Макка тараздасан. Щай жинца бищун ахиралда гьижра гьабураб? Щайгурелъидал, кинабниги аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, гӀумруялда жаниб кинабниги инсанияталъе къварагӀулелщинал витаминал руго, А абун букӀагъав витамин, Б абун букӀагъав витамин, С абун букӀагъав витамин, букьараб букӀизе те. ГӀулухъанчиясе гӀулухъанлъиги гъуба жаниб батула. Цинги гьа, херасе херлъиги гъуба жаниб батула, рукъ нухда бачулев иссуе эменлъиги гъуба жаниб батула, исламалъул цевехъанасе кин цевехъанлъи жинца гьабилеб абун гъобги гъуба жаниб батула, машгиталъул имамасе имамлъиги аварагасул гӀумруялда жаниб батула, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, мударрисасе, гӀелму малъулесе, мударрисасе мударрислъиги гъуба жаниб батула, гьелъ аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, гӀумру лъаларев чи, лъаниги жинца гъоб р абун цӀалун бачарав, жанибе щвечӀев чи, гьев чиясдаса жакъасеб къуялъ янгъизав чи нижеда лъаларо, нилъеда гьеб, иншааллагьу тагӀала, нахъ рачӀулел дарсазда цӀакъ бихьила, Аллагьас цинги хъван батанани. Гьеб бу нилъеда лъазе кколеб жо. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, ГӀали асхӀаб тана, гьевги тана жинца аманатал нахъ руссизаризе, бужилъи бугесухъ тана гъол, жинда тӀадкъарал, жинцаги бужилъи бугесухъе кьун, жив вукӀине жинца гъоб нахъ буссизабулевлъун. Жив инчӀо авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Къурайшазул мушрикуназ дунги чӀвазе хъине вуго, азул цинги гьаб цӀунизе кьураб къайцӀа меседил гӀарцул, абусун дунги ина абун аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гьижра гьабуни гьабичӀо, нилъее кин бакьинеб? Гъодинан гъоб къайцӀаги бусун гьижра гьабунин батизе, сияралъул тӀухьдузда нахъ буссун кьезе чиги тун гьижра гьабуниланищ? Букьарасда цӀехезе бегьула суал. Жакъасеб къуялъ нилъ жиб-жиб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, гӀумруялъ аварагас тӀамураб галиялъ чӀухӀизарун гурони бусурбаби гӀодоригӀан гьарулеб цониги жо гьечӀо. Кида бусурбаби гӀодоригӀан гьарурал? Кида бусурбаби гӀодоригӀан лъарал, кида бусурбаби инжитлъарал? Нилъ аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, галабазда нахъ иги тун, нилъ лъугьараб заманалъ батӀа-батӀиял шагьватазда, лаззатазда, ихтилат-кепазда ине, цинги байбихьана нилъеда тӀаде инжитлъиги хӀакъирлъиги рещтӀизе. ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьуяс, абураб киниги, Абу ГӀубайдат ибн ЖаррахӀидехун, радияллагьу гӀангьум ажмагӀин, Палестиналъул, Байтул-Макъдисалъул кӀулал русизе жив ахӀидал дура ругел попаз, жодор тӀухьдузда фулан-фуланал сифатазул чи вугила гьал русизе вихьизавурав, нужетлъ гьел сифатал гьечӀин абула дура ругел аскаралъул бутӀрузда, цинги ахӀула ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, Мадинаялдаса Байтул-Макъдисалде кӀулал русизе. Цинги гъовгун данчӀвала Абу ГӀубайдат ибн ЖаррахӀ, радияллагьу гӀангьу, чӀухӀараб куцалъ чуги, гъодинан. ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, чудаса гӀудувеги рещтӀун, гъозда тӀаде ракь щвазе лъугьанила, нуж дуниялалъ гуккун вугин абун. Цинги жинца абураб рагӀиги ккола. Цинги: «НахӀну къавмун агӀаззаналлагьу бил ислам». Нилъ ругила къавм Аллагьас исламалдалъун тӀадегӀан гьарурал, нилъеца ислам гурелдалъун тӀадегӀанлъи тӀалаб гьабидал нилъ Аллагьас гӀудурегӀанги гьарулел абун. ХӀакъикъаталда гьеб ккола тарихалъ нахъе цӀунарабги. Щай бусурбаби инжитлъиялда, хӀакъирлъиялда ругел абун, ислам бусарал, церехун цогидаб диянаталъул гӀадамал цӀикӀкӀун ислам кколеб букӀиналъ, жакъасеб къуялъ бусурбабазул наслабасеги. Бусурбабазул наслабасеги. Нижеего гьеб бицулеб буго цо гӀагарав васас, жиндир яс цӀалулеб бакӀалда, Махачкалаялда, цо учитель лъугьун вуго, дагъистанияв, ислам бусарай цинги ясалдехун, мунищин бищун цӀакъай кӀазги къан ячӀизе, гьал бусурбабазул наслабазул ясаз къалареб махалъ мунищин бищун кутакай абун. Долъ щибиланил абураб, долъ абунила: «Я от огня боюсь», — ин абун. Жи цӀадукьа хӀинкъулин. Нилъерал хӀинкъулел гьечӀоха, хӀинкъичӀеб мах рухӀиларищха Аллагьас? Гьанирги рухӀила, дураги рухӀила, инжитлъи гуреб жуги щвеларо. Щай, исламалдалъун нилъ тӀадегӀанлъула, ислам теялдалъун нилъ гӀудурегӀанлъизеги гӀудурегӀанлъула. Гьеб буго нилъеда лъазе кколеб жо. ГӀали асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, Къубалда авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, вугев заманалъ жив нахъ гӀунтӀула. Живги вачӀула 500 километраги жинца тун цохӀо живго, 500 километра, салул авлахъ къутӀун. Жиндир хӀатӀал рукӀанилан хъвалеб бу сираялъул тӀухьдузда рихъ-рихъун, кьвагь-кьвагьун, халагӀатаб нух жинца тезе ккеялъ лъелго. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, каранде къанила гъов, жиндир магӀуги бачӀанила гъосда бугеб хӀал жинда бихьидал. Гьелъ нилъеда лъазе ккола исламияб дин тортаздаги нахъ, цинги хай, кеп-гӀуркьалдаги нахъ, кьара гьабураб напсалдаги нахъ, гьединан дин гӀуцӀуларо, Аллагьги гьедин лъаларо. Жакъа бугеб унти щиб ккулеб бугеб? МухӀаддисазе къварагӀун буго кӀиго хӀадисги лъазабун мухӀаддис вахъизе. Фукъагьазе къварагӀун буго фикъгьи бицун, кинабниги иш тӀубазе. Аллагь лъалезе къварагӀун буго ихтилат-кепалда, лаззаталда Аллагь лъазе. Гьеб ккола халагӀатаб, захӀматаб нух, рукь гурун-гурунин чиясде, ай чи жинде щуларев. Гьелъ хъвалелдасан ккола, напс квегъиялъул тӀухьдузда бицулеб бакӀалда Жунайдул Багъдадияс ва гьел гурел цогидазги абулаанила: авалалда жодода нахъвилълъарав тӀувитӀаравлъун вугин, ахиралда жодода нахъвилълъарав къусаравлъун вугин. Гъолъул магӀна щибха бугеб? Авалалда жодода нахъвилълъарав, ал-Имаму ШагӀранияс «Ал-Анварул Къудсия» абулеб тӀехьалда хъвалеб кколеб. Авалалда жодоца цӀакъ кин бахъараб? Гьагъаб жодоца авалалда цӀакъ бахъараб гӀадин, авалалда цӀакъ бахъарав тӀалиб, Аллагь лъай тӀалаб гьабун, лъаялъул нухалде лъугьарав, жив щулила жал щвараб макъамалде. Амма ахиралда жал, Аллагьасулъги фаналъун, жаниса жодор хӀузур жамгӀиятги данделъун, хӀузуралда жал чӀун рихьидал, валла, азги гӀодор кӀун заман тӀамулеб бу, дунги гӀодов кӀвеларищин гӀодов кӀун чӀарав, авалалда гӀадин цӀакъги бахъичӀого жодоца киниги, гьев къусаравлъун лъугьулин. Гьелъ мадрасаялда вугев тӀалиб вукӀине бегьуларо, учителяс гьаб тӀехь цо нуха цӀалулеб, дие кӀиго нуха гӀеларищинги абун кьижун, гъосда лъазе ккола гъов гӀадинасе маха учителяс гъоб дарс чан нуха цӀалараб. Лъазе ккеларищ гъосда? Гъов гӀадинасе маха учителяс гъоб нусго нуха цӀаларабги батула. КӀикъоялда анцӀго нуха цӀалараб батула, нусиялда кӀикъоялда анцӀго нуха цӀалараб батула. Дов мугӀрул тӀуве щварав учителасухъги балагьун, мугӀрул гъва ахадаго вугев ав гӀемераб нухги цебе букӀун, лъав гӀадин гӀодукӀун чӀелейин абиялъе гӀоло мугӀрул тӀуве щвезе рес буги? ГьечӀеблъидал. Гьединан букьу-букьухъе чи щулар. Нилъеда бихьулеб гъурущ балагьулаго щиб гъи нилъеда бихьулеб. Букьараб тавар Хасавюрталде бачӀизе кканани, Хасавюрталъе гъоб тавар буржун бачӀуларугури, доб тавар гьаниб бачӀизе кканани чан посредник вукӀизе ккулев, чан телефоналъ ахӀи букӀизе ккулеб, чан сапар бухьизе ккулеб, чан харж хвезабизе ккулеб, чан нерваби хвезе ккулел, чан батӀа-батӀиял захӀмалъи имтихӀан баччизе ккулеб, гьемаха гурони Хасавюрталъе доб къай бачӀулару. БачӀулеби? БачӀулар. Ва нилъее къварагӀун буго, гъоб захӀмалъиялда камаз щулареб махалъ, маян бусун нилъ Аллагьасде щвез. Гьеб ккула гукки, намсалъ гӀемер чи гуккула. Ибну Сиринихъе цояв вачӀанила, жиндайила макьилъ вихьанила жив ракъдаллъиялда лъин хадулев. Гъос абунила, мун анищал гӀемер гьарулев чи вугин, гуреб анани лъед хал гьанин дуца лъин ракьда тӀад хачӀу. Гурищха? Гьелъ анищаз хурзал рекьизе бегьулар. Анищаздаги хьулаздаги гьуркьу батӀалъи бу. Щиб жо ккулеб анищ, щиб жо ккулеб хьул къасд. Ибну ГӀатаиллагьил Искандариясул хӀикам ккула: «Ар-ражау», кӀудияв Аллагьасул валиха. Абул-ХӀасан ГӀали Шадилияс изну кьурав, гьединго Абул-ГӀаббасил Мурсияс изну кьурав, къаддасаллагьу асрарагьум, жиндица хъварал хӀикамал ругев Ибну ГӀатаиллагь, гӀалимзабаз жиндие тарихалъ киназго кӀудияб къимат кьурал гьел хӀикамазе, ар-ражау хьул, ма къаранагьул гӀамал, хьул бугила гӀамалги гьабун букӀулеб жо. ГӀамалги гьабун. Мисалалъе бусани, цо чияс хурги бекьана, лъалъазеги лъалъана, ракьги бана, гьанжи хурур гӀалда чӀулу сокара маха: «Я Раб, я БетӀеран Аллагь, дуца дун дур рахӀматалдаса махӀрум вугеха, БетӀеран Аллагь, дуца кьеха, БетӀеран Аллагь». Гьеб бугила хьул. Амма хурги бекьичӀо, цинги чӀаразеги чӀарачӀо, ракьги бачӀо, лъинги биччачӀо, хурур гӀалда ай чӀана дуехун йисун фигура гьабулев, доб рахъал авги чӀана мускулал качат гьарулев, гьемаха гьуркьу-гьуркьу абулев: «Я Раб, гьав мадугьаласул гӀадинан дирги хур бижизабеха, антал къадиру, мун хӀал кӀулев вугинан», Аллагьас гъосда щибин абизуг, «Я гӀабди, я дир лагъ», абулев, дос гӀадин дуцаги цӀакъ бахъе гурищ абизе бугев? Абизе кӀищ гьединан? Гьеб ккула низам Аллагьас ракьалда лъураб. Нуца халабе Менделеев абулев чи. Менделеев гьев чи бусурбанчи гуруго. Менделеев абулев чиясул кутакаб гъин гьиммат букӀиялъ, рукьги букӀиялъ, гьесдеб химический таблица элементазул макьилъ бихьизабунила Аллагьас. Макьилъха. Макьилъ бихьизабунил. Жакъасеб къуялъ нилъер я макьаби гуро, я цогидаб гуро, я цогидаб гуро. Гьелъ гьиммат букӀизе ккол. Бусурбанчи гьечӀо вега вахъулев, ихтилат кепалъул чи, бусурбанчи ккола цӀакъ бахъиялъул чи. Тарихалъ балагье, гӀалимзаба цӀакъ кин бахъараб, гӀубадаз лагълъи абулеб цӀакъ кин бахъараб, зугьада цӀакъ кин бахъараб, Аллагьасул нухалда ругел дугӀата цӀакъ кин бахъараб. ЦохӀо ал-Имамул Бухарияс 14000 километра тарабу пешком, 14000 километра пешком хӀадис бакӀарулаго, 14000 километра дагьаб жо бугеби? Я куне квен гуруго, я куне квен гуруго, я кьижизе бакӀ гуруго, жакъа гьанив сурдубан, метер дуба сурдубан, чанги хӀадис бусизе жив улеван, радияллагьу гӀанху, дов хӀадис жиндихъе щварав чиги хун ватун жив нахъвуссизе ккулеван, 14000 километр. Жакъа нилъеда цӀеханани, цо лъикӀаб, хирияб машин бугев чиясда, дуца Аллагьасул нухалъе чан азарго хал тарабин абунани, чан танилан абизе вуги? ЦӀехеха. Чан танилан абизе вуги? Гьелъ нилъеца шукуреца абизе ккола Аллагьас нилъее кьураб жоялъ. Гьел тарихале чи ине кканани, вега вахъун цониги чи тарихалде инчӀо. Менделеевги гӀурусав вугониги тарихалде улароан гъоб гъин гъос баччун букӀичӀан. Гьединанго чӀахӀи-чӀахӀиял имамзабиги тарихалде улароан, доб гъин доз барччун букӀичӀани. Цониги нуца тарихалде арав, кьижарав, вегарав, кваналев, ихтилат-кепалъул чи вихьизаве. ГьечӀевлъидал, гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, нилъ ругеб бакӀалдасан нилъеца цӀакъ бахъи ва нилъер лъималги нилъеца гъадинан ругьунари. ГьабсагӀат нилъер лъимал, Дагъистаналда бугеб унти буго, умумул хӀамул гӀадин хӀалтӀулелги руго, гъозул буцӀцӀи кьабун бачулел лъималги руго. Нижер Сириялда бугеб мацӀа берцин бихьулаан дозул тӀабигӀат, эмен вугунани тукада хӀалтӀулев, иссудаса лъикӀ гуруго васас гьитӀинав вугониги даран-базар къун гьабулароан. Эмен вугунани машинаби къачӀадулеб бакӀалда хӀалтӀулев, гьитӀинав вас вукӀулан эмен гӀадин хӀалтӀулев гъува. ХӀакъикъаталда иссуда кӀулебги букӀун бугеб хӀалалъ нилъеца гӀадинан мамайилан гъов васасе кьезе. Эмен вугунани квен-тӀех гьабулеб бакӀалда хӀалтӀулев, вас хӀалтӀулан гъов эмен гӀадинан, иссудасаги лъикӀ. Эмен иссудаги васасдаги гьоркьоб батӀалъи букӀулароан хӀалтӀиялъулъ. Нилъер щиб бугеб? Цо дармовой гӀарац иссуе щвараб маха хехго хъизамалъе цо хъарщи гӀадинесе телефонги бусила, ватсапалде балагьизе, васасеги цо щиб букӀаниги машин бусила, жини замане чӀужуги ячиларо гъосие, гьеб маха машинги букӀина аниб тункизабун, гъуба тункизабун, живги вукӀина асда бетӀер тункун, досда бетӀер тункун, авги вукӀина тӀукӀа чӀечӀого гъосул разборкаби решать гьарулев. Гьеб гурищ бугин нилъер заманалъ? ХӀакъикъаталда гьеб гӀакълияб, я динияб, я инсанияталъул нух гьеб кколаро. БуцӀцӀи лъикӀаб буго, лъикӀги тӀалаб гьабулеб бугунани, лъикӀаб бакӀалде хвезеги гьабулеб бугунани, Аллагь разилъи жиндасан бусулебги бугунани, гьечӀунани, гьеб буцӀцӀи букӀиялдаса букӀичӀо лъикӀ буше, дуниялалъул рукъуги проблема, ахираталъул рукъуги хӀисаб-суал, кӀийхъанго гъосие щвезе жо гьечӀо бугищха? КӀийхъанго гъосие щвезе жо гьечӀо. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьединанго Къубаялде авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам щведал, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас гьеб бакӀалда масжид барабу. Гьаб масжид ккула тӀуцебе бараб масжид Къубаялда. КӀиабилеб бараб масжид ккула Мадинаялда бараб кӀудияб масжид. Доб масжид буго аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хубалда аскӀоб бугеб масжид. Къубаялъул мажгиталъул хӀакъалъулъ Къуръаналда хъвалеб бу, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, «Ламасжидун уссиса гӀала такъва», Аллагьасукьа хӀинкъиялъул фундамент кьучӀалда жиб бараб масжид, «мин аввали явмин», тӀуцебесеб къуялдаса нахъе, «ахӀакъу», хӀакъаб буго, «ан такъума фигьи», мун жиндилъ чӀезе. Гьелъ букьараб бакӀ батӀалъи гьечӀо, мина батӀалъи гьечӀо, ихтилат-кепалда алкашаз, анашистаз бараб мина бугунани, вере нуца доб мина бусуге, долъул фундамент чурукабу. Нуца халабе КагӀба балаго, къурайшазул мушрикунал рукӀигун цадахъ КагӀба балаго. Къурайшазда жаниб КагӀба букӀана къимматаб бакӀлъун. Къимматаб бакӀлъун. Доб КагӀба цӀадал ран, цӀа ккун, загӀипго букӀиналъ, кьватӀелал рехун букӀиналъ, жодое букьун букӀана добги биххун цӀидасан доб базе. ХӀинкъулел рукӀана дола квер хъвазе баракат гьечӀолъи щвезе гуринаб. Цинги цереги кӀанцӀун цояз абураб ккула доб заманиялъ: нужее щиб букьун бугеб? ЛъикӀлъийищ, квешийищ? ЛъикӀлъи гьабулел чи Аллагьас фасад гьаруларин абун дос биххизеги биххун барабу доб. Балаго, къурайшазул мушрикунал рукӀигун цадахъ доз дуба гьуркьубе зинаялдасан бакӀарараб гӀарацги биччачӀо. Риба машгьураб букӀана дуба, рибаялъул гӀарацги гьуркьубе къазе течӀо. КӀванагӀан жодоца бакӀарана буцӀцӀи, мушрикунал рукӀун ругеб хӀалалъ, хӀалалаб буцӀцӀи, Аллагьасул доб рукъ базе. Нуца халабе, Аллагьас кин цӀунараб жинди рукъ къварагӀел гьечӀеб буцӀцӀи жинде жанибе иялдасан. Гьелъ Аллагьас кинавниги чиясул ракӀ абуна КагӀбаялдехун цӀалеблъун. Ще, цӀикӀкӀун бацӀцӀалъи бугогӀан цо жуялъулъ, цӀикӀкӀун кунчӀи букӀула. Доб жуялъул цӀикӀкӀун бацӀцӀалъи гьечӀебгӀан замания цӀикӀкӀун кунчӀиги букӀуларо. ГӀелму батӀалъи гьечӀо, гӀалимзаби батӀалъи гьечӀо, мутагӀилзаби батӀалъи гьечӀо, масжид батӀалъи гьечӀо, мадраса батӀалъи гьечӀо. Ще, жакъа къуялъ ругел мутагӀилзаби, доб ракъу заманиялъ рукӀарал мутагӀилзабаса нахъе ккарал ругел? Куне тӀех ханжу цӀикӀкӀараб букӀигун цадахъ жал гьардухъ рахъизе ккул гьечӀо. Рузман сурдуяс сверизе ккул гьечӀо, ханжу бугес ханжу кье, мух-мух бугес мух-мух кьен ахӀизеги ахӀун, айпадал руго, цинги компьютерал руго, букьараб жоялъе телефонал руго, ще дозулъ къуват букӀара, ще гурелъидал, дозул бензин бацӀцӀадаб букӀана. Свечабиги, бензин бацӀцӀадаб букӀиналъ рацӀцӀадал рукӀана, нилъер гӀадин бензинги чуруклъун свечаби кӀуйдул цӀураб цӀаго кьулари гуро рукӀарал, пухъ-пухъ чӀана, цуна, пухъ-пухъ чӀана, цуна, пухъ-пухъ чӀана, цуна. ХӀалиб алица вакӀарана рекъав-гӀинкъав чи мадрасаялде, гъозда гьуркьуцаги цо кӀиулъ гьабгун вахъичӀо, гъов хутӀаралги хвезеги хунх. Гури вугев, гургуридал гӀанчӀи гӀадина. Гьеб кинабго ккола, баракат букӀиги гьечӀолъиги, сундулъго кӀванагӀан нилъеца баракат цӀунизе ккола, гьаниб хъвавухъе: «Ламасжиду масжид уссис гӀала такъва мин аввали явмин ахӀакъу ан такъума фигьи», гьеб хӀакъаб бугила мун жинда жанив чӀезейинав. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. КӀванагӀан нилъеца цӀуна-къуни гьабила хасго кколеб жуялъулъ, хасго ретӀулеб жуялъулъ. ЧӀахӀи-чӀахӀиял вализабаздаса накълу хъвадулеб буго ШугӀайбу багинияс тӀабакъаталда жаниб. Цо кӀудияв валиясул гӀумру рехсулаго церегӀан рукӀарал вализабасан, шайихзабасан, зулмучиясдасан тӀехь бачӀидал, дов кӀудияв Аллагьасул валияс, шайихас доб тӀехь лъабго къоялъ бакъалда лъулаанила, доб тӀехьалда бугеб къасават нахъе инейинав. Къасават нахъин. Жакъа нилъеда тӀуцабе дида хадув цугидазда батӀалъи гьечӀо, къасават щиб, къасават гуреб щиб, гъолъул чувстваби гьечӀо. Гьеб буго жакъасеб къуялъ умматалде ккараб унти, Аллагьас нилъ гьелдаса рацӀцӀад гьереги киналго. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, РабигӀул авалалъул кӀиго къо индал Маккаялдаса жив къватӀив вахъарав, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ва живги щварав вуго, Мадинаялде живги щварав вуго, РабигӀул авалалъул 12 абилеб къоялъул сурду индал, гьеб хъвадулеб буго Ал-МасгӀудияс, цинги «Фи муруджи загьаб» абулеб жиндир тӀехьалъулъ. Мадинаялде авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, вачӀидал байбихьана гъоз: «ТӀалагӀа бадру гӀалайна мин саниятил вада» ахӀизе. ХӀакъикъаталда, нилъер заман буго жуба-гъубара заман. «ТӀалагӀа бадру гӀалайна мин саниятил вада» гьеб ахӀана Бушие, Иссуе, Кувейталъул агьлуялъ дов дуе вачӀулаго, цо. Гьединанго нилъер заманиялъги цо кӀигояв вагъизе улаго ахӀула: «Асубху бада», гьебго: «ТӀалагӀа бадру гӀалайна», амма гӀакълу лъай бугел, гӀелму бугел гӀалимзабаз щибилан абулеб? МухӀаммад СагӀид Рамадан БутӀи вачӀулаго цо нухалъ мавлидале, муншидал лъугьана гъосе: «ТӀалагӀа бадру гӀалайна мин саниятил вада» ахӀизе, гъос абун ахӀугелев жинди. Гьеб бугила асхӀабзабаз аварагасдехун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдехун бугеб рукьул кутакалъ ахӀараб жо, жив гьелъие мустахӀикъав гьечӀила. Жив гьелъиеги нуж гьеб ахӀизе гурищха ругел? Нуж гьел ахӀизеги. Нилъеца цо къимматаб жо аниблъун, дубалъун, гъубалъун, нилъецаго гъолъул къиммат хвезабурума, цогидаз къиммат гьабули гъолъул? Гьабулар. Нилъецаго гьабизе ккола цин жуялъул къиммат. Нилъецаго Къуръаналъулги къиммат гьабуге, нилъецаго хӀадисалъулги къиммат гьабуге, нилъецаго имамзабаз хъваралъулги къиммат гьабуге, нилъецаго цогидалъулги гьабуге, цинги цогидаз гъолъул къиммат гьабули, кидаго цин гьабулар. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги гьеб битӀун бичӀчӀизе ва нилъ гьелда нахъги рилълъине гьеб жакъасеб къуялъ нилъее къваригӀаралдасан. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.